Shvngbe svng pàmvrá, cv̀mré rì nvng ceng we dvshvt kà taq nø ngø̀l we shøqò ni, happy birthday mí nìnø cúnshìlv́m lúnò we angni wa we kà go kèní dvtit tvle mvyǿnge. Vsvng shøqò ni svng byo vtvng we bwé ni wàò we tvrà nø vsvng tiq gǿò lvpat nø vpǿ we nvng gvrayò mv̀rshv̀m nvng vbúng rvt dvgùng vl we vsvng rì í rvt íe. Wedø í rvt angmèò pvwá vdòng cv̀mré góng í ráì we shvngbe svng cúnshì dvzv́r ràe. Tiqmaq nø tiq shvlá, vní shvlá, tiqmaq nø shøqlv́m dv́nshì we rvtø̀ ang dvngdvng taqkèní dvshá dvré shvtnò we vhǿmòe. Wedø shvtnò we vhǿmò we cv̀mré rì dvpvt shøq ni wa we màvl gvzá nøt mvbyolv́m íe. Wervtnø shøq ni màvl nìgø mvrà cúnshì dvzv́r we í nìnø vrv̄me wa nø shøn mvyǿ nà íe. Dènila vdèò cv̀mré goqni cèrì svng pà mvlá nò nø shvtnò we vsvng rì nø dvgá vsvng rìò vsvk shvtlv́m nø té yòlv́m íe. Wedø í rvt mònggàn taq gvzá vháng ráì we svng gø yv́ng lúnshìe. Nøngmaq shvngbeí vpǿì we Mada Trezaí shø̀nò we nø cìmcaq mòngzv̀r dvng svng vgámò we nø cv̀mré góng rvtø̀ taq shvtnò we dvng íe wae. Pàrvt í ma wa nìnø cv̀mré góng rvtø̀ cv̀mré goqni cèrì svng shvt lúnò we nø dvgá vsvng rì svng shvtlv́m nø té yòlv́m wa íe. We vní pv̀n vsvng shvt we nvng cv̀mré dvjáò we nø vsvng shvt we dvrá nvng dvgá vsháí we màvl wa nø dvshvt we íe. Cúnshìlv́m vkv́ng, Right to Life wa we vsvng pv̀n vkoq vkv́ng vrv̀m kèní té vchvk we vkoq vkv́ng tiqdvng íe. Cúnshì we vsvng vrv̀m nø vdè lún vdu we vkoq vkv́ng svng lún mvyǿì we í rvt angmèò góng vdòng taq vl we rì dvpvt gø mvrézā we shvngnøt taqkèní vgv́mlv́m vchvk we íe. Cv̀mré dvjáò we nø vdèí tvlú dvgǿshaq màvl we rvtø̀ taq cv̀mré góng bìn ráì we rvt íe. Làngcha nvng vsháì we cv̀mré dvjálv́m aqcì, túcì, zv́ngzì rì svng kv́mshì nø vlù vlàng rì tiqmaq nø jv̀ng laqyà tìn we, tiqmaq dingku cvdiq mvdøng rvt tiqmaq vkang we høq í we svng yv́ng lúnshìe. Wedø jv̀ng laqyà mvgvm we vlù vlàng rì svng shvngøtshú angpè angmè maq nvng shvngø̀mré bv̀nlì rishú dvzømshú rìí shvngøt dvtvn mvluq we rvt gø íe. Cv̀mré rì nø Gvrayí zi we gø̀mpaq íe. We gø̀mpaq rì svng mvshùngò nìnø ngà svng èzíshà wa nø Mada Trezaí shø̀nò we gø v̄le. Wedø í rvt angí røtshìe, dvkø̀mòe. Nøngmaq shvngbe wedø nøt zvng nø cúnshì nìnø cv̀mré góng yv́ng vl we cv̀mré goqni cèrì vrv̀m byo vtvng we shøqò we angni svng wv̄n lúnlv́m í longe. Wedø í rvt vsvng kaq dvsházā sháò vsvng rì nø èshut ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lóngòe. Màti Dvbùshv̀ng Pungwà tut shvngøtciq taq yv́ng lúnshìe. Shv̀ngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng oqà.